Tangasa to sakalima, to minanam to demak no kanatal hananay a demak. Polong no finacadan a kaemangay misanga' to tapilian a codad, o Dja Dja Wurrung hananay itini i Awco. Ira ko cecay mitiliday itini i ta'angay a picodadan a kapah, o finacadan cingra itini i Awco hananay a kanatal, o Dja Dja Wurrung hananay kina finacadan a ngangan. Nika, kina finacadan yo 'ayaw no 1050 a mihecaan i, ira ho ko 6000 a tamdaw. Ikor i, likolol sito ko tamdaw itini. Anini to i, edeng 12 a laloma'an. Nika, o kahemekan i, miharatengay kina kapah samaanen a mipalowad to caciyaw no mita saan. Nika, kina kapah yo 16 a mihecaan ningra misatapang a minanam to nangra a caciyaw. Nika, awaay ho ko tapilian no nangra a finacadan, sa caay ka tangsol a malayap ningra to caciyaw nangra. Mitilid to cingra i ta'angay a picodadan i, miharatengay to cingra. Ikor 5 a mihecaan i, hakelongen to tamdaw niyam a mikingkiw misanga' to tatilidan no mita saan, o Dja Dja Wurrung hananay a tatilidan. Ira ko cecay a singsi, kingkiw ko pitodongan nangra a misanga' to tatilidan nangra. Miharateng to caciyaw nangra a pacomod i tatilidan ato mihapinang ko pangiha to tilid. Nika, ira ho ko pilongoc nangra, caay ho kafangcal misongila' mitilid to matamaay a dodo no caciyaw. Ano pasongila'en ko caciyaw i, minanam ho ko tilid no pipasifana'ay saan. Nika, ira ko cecay fangcalay a pinangan, ira ko cecay a pipasifana'ay a singsi, ira ko mikingkiwan ningra i 'ayaw, sa ira ko masopeday a tilid na Dja Dja Wurrung hananay a finacadan. So'elin, tada mapadangay toya kapah a sa'opo a ira ko tatodongan a misanga' to caciyaw nangra. Tada a mahemek cangra. Sa anini to, o tada katayalan nangra konian. O mipahapinangan to ningra no tilid nangra. Ikor ira ko sowal niya kapah, minanam to caciyaw no niyah a finacadan i, mapakafana' kako to demak ato 'orip nai to'as saan. Hay, mapadakay to pipaini to aniniay a kamok, ci Ilong Moto kako.